May sumak, sumak pacha. Cotacachi Warmi Rasu Mama. Tukuy mashiyukuna, imashinallata kanakupankichi? Alikuman, alikuman kashpaka, alipachami kapankichi. Ali shamushkakuna kanakupankichi, Runa Llaktakunapa Kawsay rikuchi antawan. Kay washapi rimak, Rafael Pérez Anrango kapani. Ari kay pachapi kanakupanchi, Warmi Rasu Mamapa kimirillallapi. Ari chayman rishpa kanakupanchi, Tupu llaktamanta mashikunawan. Imamanta? Ashtawankari kay mama llakta Ecuadorpi, shuk allpa pachakunapipash hatun llaki kawsaykunata charishpa kapanchi. Ashtawanka tamya mama mana allpa mamaman urmachikukpi. Chay kashkamantami Achil Taytikuta, Achil Pachamamata mañaykunata rurankapak, chayshina rishpa kanakupanchi. Ari Warmi Rasu Mamapash, paypash rikunakuta charipan, yakukuta chaskishpa, ura llaktapi kawsak mashiyukunaman pukyu yakupi llukchishpa kapachun, nachu? Shina kashpaka kay yupaychaykunapi paktalla, paktalla katinakupashun. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien, muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapa Kawsay, la vida de las comunidades. Tras de TV, quien les habla, Rafael Pérez Anrango. Estamos en cerca de Cerro Warmi Rasu de Cotacachi. Esto queda en el cantón Cotacachi, provincia de Imbabura, del Ecuador, para el mundo. ¿Por qué estamos subiendo al cerro? Porque la situación está crítica, porque no se llueve ya algunos meses. Entonces, las comunidades estamos afectados. En tiempo de siembra no parece agüita del cielo. Por tal razón, los comuneros y las comuneras de Topo Grande, de esta forma, está subiendo al cerca de Cerro Warmi Rasu Mama de Cotacachi. Y ahí para realizar la ceremonia ritual pidiendo al Achil Taytiku Pachakama, que es Dios, Achil Pachamama, para que nos mande el agüita. Y como también Warmi Rasu Mama también nos ayudará mandando el agüita hacia los vertientes de las comunidades de Cotacachi. Shinapacha, shinapacha, chakiñankukuta katishpa, hawaman, hawaman aysarishpa kanakupanchi. Sumaklla yurakukunata rikupanchi, urku sacha yurakukunata. Sumaklla sisakukuna rikurikupan. Como lo vemos, plantitas nativas, se ve lindas como florcitas. Así estamos subiendo, subiendo más a cerca de Warmi Rasu Mama de Cotacachi. Shinapacha ña kay Pina Quillaypata hawakuta Cotacachi Rasu Mama, pay kushilla chaskinkapak shuyakun. Estamos tras de las antenas. Estamos cerca de Warmi Rasu Mama de Cotacachi. Yashka mashiyukunalla, imakumantata mana, mana urku sachakukunata rupachina kapanchi? Kaypi sumaklla waylla waylla rikurikupan. Kay tamu tamu, ñutu ñutu kapan, yaku yakuku. Chaykupimi yaku mama hawa pachamanta uriyakushpaka wakaychiripan. Sumak pacha yurakukuna rikurikupan. Yaku mama kaypi wakaychirikushpaka ashaku ashaku ura pukyu yakukuman llukshishpa kapan. Shinashpaka ñukanchik runa llaktakukunata kawsayta karapan. ¿Por qué no debemos quemar? Porque ustedes observarán, aquí nos vemos en partes campo verde, es como colchón. Ahí se permanece agüita de lluvia. Esta agüita poco, poco, poco sale hacia a los vertientes de las comunidades. Entonces, por tal razón, no debemos quemar los montes. Pacha, tukuy warmikukuna, karikukunapash ña kimirishpa kanakupan, kaypi Achil Taytiku Pachakama, shinallata Achil Pachamamata mañashpa kapankapak, tamya mamata kachamuchun nishpa, chay kashkamanta chaypami ña kimirimushpa chakilla shamunakupan. Así, los comuneros y comuneras están acercándose al sitio sagrado donde a realizar la ceremonia ritual, pidiendo al Dios como también al Warmi Razu para que nos envíe la lluvia que necesitamos las comunidades de parte de abajo. Ashtawan yuyarishpaka kay urkukupika hampi yuyukunapash tiyapan. Chay kashkamantaka mana rupachina pachapika rupachinachu. Aquí en el monte también existen plantas medicinales, por tal razón también no tenemos que quemarlas. Y ashtawanka shukta mashikunapash ña chayamun, tayta Emerio Arpero, Nacional Salazar, Tumbapampa llaktamanta, Piguchi llaktamanta mashikupash, italiano mashikupash ña chayamun. Ari, shinapacha ña chayamushka kapanchik, maypilla Achil Taytiku Pachakamata, Achil Pachamamata yupaychana kuskaman. Mama Carmen Morales, kay hatun Tupu llaktapi kawsak mashikukunata chayshina apamushka kapan, kaypi paktachinakunkapak. Hemos llegado al sitio sagrado. Se está dirigiendo la compañera Carmen Morales, dirigente de espiritualidad de la comunidad Topo Grande. Aquí va a realizar la ceremonia ritual pidiendo al Creador del mundo para que nos dé agua del cielo. Urku mamitalla, yakukuta karawanki yari, papito Dios, kanta mañashpa shamuni. Mamita Isabelita, ñuka Warmi Razu mamita, Papa Padre Celestial, churikuwan rimarishpa karamuwanki, Mamita Virgen, limbo wawakupa, mamitapa, wayra mamitapa, tukuylla yura plantakukunapa, kucha mamitapa, tukuylla alma mamitakunapa. Yakukuta rimashawanki, kunan horaspa yakukupash illa, shinallata animalkukunapash imakuta na mikushpa lástima kapanchik, María Isabelita. Kan mamitata siempre watan watan shamushpa ñukanchikka mañashka kapashkanchik. Mana kunanlla primera vez ñukanchikka mana puripashkanchikchu. Siempremi ñukanchikka kaykumanka shamupashkanchik, María Isabelita. Kaykuta más, kaykullatapash pagapani, mamita. Urku mamitaku, kay frutakukunatapash karamushkanki, tukuykuta ñukanchikmanpash chaskichimushkanki. Shinallata ñukanchikpash urku mamitakuwan kay frutakukunata responsonkapak shamupanchik. Urku mamitaku, María Isabelita, kanpa responsokumi kapan. Shinallata kanpa churiku, shinallata ñukanchik kay Yana Urku kanpa churikupami kapan. Shinallata kanpa, María Isabelita, kanpa kusakupami kapan. Imbabura taytiku, warmikuwan parlarishpa yakukuta kacharimupanki. Wayra mamitaku, yakukuta apamupanki. Urkukuman shamushpa, urkukuwan parlarishpa, yakukuta kacharimupanki. Shinallata, Puyu mamitaku, kanpa yakukuta aparishka purikunkika, pero yakukuta ñukanchik kay allpa pachamanka kacharimushpa, ñukanchiktaka chiriyachishpa kawanki nishpami responsopani, Puyu Mamitapa shutikupi. Ñukanchik shinallata hatun kay washa piña urku, kanpa tukuylla urkukuna tantanakurishpa yakukuta kacharimupay nishpamari mañankapak shamunakupashkanchik. Yakukuta kacharimupayari. Ñukanchik allpa mamitakunaka shuyanakunchikmari. Kanta wawakunaka yakukuta mañanakunmari. Ñukanchik Padre Celestial Taytito, Tayta Señor Jesucristo, Taytito, mamitakuna, perdonawanki, huchasapa personas kashpa, huchasapa personas kaypi kunkanapa shamunkanchik. Kuyaypa planta wawakuna, animal wawakunamanta mandashurinakunchik, llakiway Taytiku Dios Señor. Urku mamitaku, María Isabelita mamitaku, kan mamitakuta rikunapak shamurkanchik. Mana kay primera vez shamunchikchu, siempre shamushkanchik, kan mamita rikuy, kan mamitaku karakpi tikrashkanchik mamitaku, chaymanta kan mamitakuta mañanapak shamuni kunan kay recibo. Shinapacha kay karaykunata paktachinakupan allpa mamaman, hawa pacha achil taytikuman, achil pacha mamaman, Warmi Rasu mamaman, puyu mamaman, wayra mamaman. Allpa mamita. Los comuneros y comuneras de Topo Grande de esta manera está entregando la ofrenda a la Madre Tierra, a Dios Padre, como también al agua, al fuego y al aire. Planta mamitakunapa, allpa mamitapa, tierra mamitakunapa, planta mamakunapa, puyu mamitakupa, mamitaku, tamyakuta karawanki, kacharipanki, chayta paskapanki. San Pablo mamitapa, Mojanditapa. Ñukanchik urku chakipi chayamushpa paktaku kaykupi yallikrina kay pacha ñukanchik vida culturalpi rimashpaka, ñukanchik urku mamitapa ukupi, urku mamitapa llaktakupi, ñukanchik sumak puyu purik llaktapi, wayra mama purik llaktapi ñukanchikpa kawsayku, ñukanchikpa samayku paktamushka kanchik kaykama, shinallata tukuykuna pay Diosituta tukuy shunku paypa kuyashka wawakuna kaymanta, paypa kuyashka kay mundo kashkamanta, paypa yakukuta karaway nishpa, yakukuta limushaway nishpami kay urku mamapika ñukanchikuka yuyarishpaku con tukuy shunkupacha shamushka kaypi kapanchik. Pagui nishpaku ñukamantapash kushikushpa agradecini, señor reverendo párroco del matriz de Cotacachi, kikin panikukunata, kikin taytakunata, más que todo, principalmente ñukaka Topo Grande llaktakuta pagui nishpaku agradecipani, kikinkunapak sumak memoriakuna y kaykama hasta ñukatapash kimichishpa pushamunapak shuk hatun experiencia, sentimientokunata karawashkankichik. Mana yacharkanichu ñuka kaykuma shamushpa purikunataka. Y shinallata asha lagomantaka kaypi ñuka compañero tayta Rafael, paykumi shuk noticiakuta karawarka. Chaymi ñukapash haykamanta pensariparkani, haykamanta yuyaywan hapiparkani, y shinashpa kumpashpaku risha, y ñukapash kumpashpa purikukrisha, chayakrisha urku mama llaktaman nishpa yuyaykunata hapirkani kayna punllaku. Chaymantami y pushamupani ñukapash Otavalomanta shuk ñuka compañerota, y shinallata compañero italiano, ¿no? Entonces paykutapash kaykupi charipanchik, chayka paykupash casi ñukapa chakikupi katishpaku ña kutin shamuparka riksinkapa, pakta kaypi yallinkapa.